Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni April ni 23, 2025, tlawngkai ni thum zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awmi pawl tla cu Paletwa mipi in AA ralkap pahnih hrem dingin an ngen. ZORO in FMR balin ramri kulh an dokalh. Ralhrang in kahcolh an phuan i an i khatnak ah mi panga an bawm that. KNU hnen i meithal kuat dingmi an kai ngah. Donald Trump le Elon Musk karlak ah thubuai a suak ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Paletwa mipi in AA ralkap pahnih hrem dingin an ngen. Chin ramkulh Paletwa peng sung i um Sing Sing khuasung i naute nu, Khumi nunau pakhat cu kaihrem in an sualpi hnu, tidai sung i hlon that tumtu AA sungtel ralkap minung pahnih cu AA sung i an tlunlam hotu pawl in thu in ṭhensak in hma in laksak dingah zaangfah kan lo dil duh a si, tiin Global Khumi Organization, GKO lam cun thu an suah. Hi thu ah GKO i ṭuanvo neitu pakhat cun tui thil thlennak hi Arakan Army, AA ralkap pawl i kilvennak hmunram a si vekin AA ralkap anmah rori i dan an buartermi a si ruangah le thubuaipi cang a si ruangah milai covo siatsuahnak rapthlak tak a si. Dik lo zet i sualpi tongtu naute nu khal in dan buartertu cu hremnak pe dingah a ngen ve i sualnak tuahtu AA ralkap minung pahnih an hrem tik khalah a thup thli men si lopin mizapi hmuh rori hremnak pek a duh tiah a sim. Sualpi tongtu nunau le a innsang pawl hrang khalah thinlung lam damlonak, taksa lam damlonak le kilhimnak an hmuh theinak dingah anmah AA ralkap pawl in ziangkim ṭuanvo an laksak a ṭul. Tui thil thlangmi pawl hi Chin ramkulh Paletwa peng sung i um nunau pawl lawng par i dan buarternak si lopin ralbuainak hmun i nunau pawl hrang khalah kilhimnak a um lo zia a langter, tiah GKO i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Cuvekin Paletwa peng sung i um nasa zet i cangvainak tuahtu nunau pawl komlam khal in AA ralkap dinhmun in an sualpimi nunau le an innsang pawl hrangah tufang i an tuarmi thinlung lam damlonak siseh, taksa lam i damlonak siseh, an tuarnak ziangkim parah AA ralkap pawl in ziangkim ṭuanvo an lak thluh a ṭul. Paletwa peng sung i um nunau lawng si lopin ralbuainak hmunram i um nunau pawl khal a hleice in kan ralrin a ṭul zet ding, tiah Paletwa peng sung i um nasa zet i cangvainak tuahtu nunau pawl komlam cun an sim. Thil thlen dan tla cu hitin a si. A liamcia April ni 5 sun ah Paletwa peng Sing Sing khuami naute nu, nunau pakhat cu Arakan Army, AA ralkap minung pahnih pawl in kaihrem i an sualpi hnu ah tidai sungah an hlon that tum. Hi thu thawn pehpar aw in Arakan Army, AA ralkap lam cun tuisun ni tiang zianghman hmalaknak an tuahmi hmuh ding a um hrih lo. Paletwa peng sungah nunau sualpi in mi a rak that dahtu minung pahnih pawl cu AA ralkap sung i an tlunlam hotu pawl in signboard tar in kaih theinak thubuai an rak tuahsak. Cui thubuai an tuahsakmi tla cu Ko Kyaw Htun Lin, kum 23 le Ko Ne Htun Lin, kum 23 pawl an si i tufang ah online par ah a darh thluh. Ko Ne Htun Lin hi a liamcia 2024 kum September ni 28 sun ah nunau sualpinak le tualsung mipi that in dan a rak buarter. Cuvekin Ko Kyaw Htun Lin khal a liamcia 2024 kum September ni 19 sun ah dik lo zet i mi a rak that ruangah AA ralkap pawl in thubuai an rak tuahsak ve. Chin ramkulh Paletwa peng sung i um ralhrang council pawl i umhmun khuarnak hmuahhmuah cu Arakan Army, AA ralkap pawl in a liamcia 2024 kum January ni 14 sun ah ralhrang council kut sungin khuapi an la thei i tufang ah AA ralkap pawl cun Paletwa peng ukhruainak an fehpi thu khal an phuang. ZORO in FMR balin ramri kulh an dokalh. India le Myanmar ramri karlak zalen zet i luhsuah theinak FMR system bal thluh in ramri hruang kulh thluh dingin India cozah pawl i hmalaknak cu kan duh lo i kan dokalh rori a si, tiah ZORO Central Headquarter Aizawl khuapi an zung khan ah April ni 22 sun hnu nazi 2 i thurelnak an neihmi ah Zo Reunification Organization, ZORO lam cun thu an suah. Cui an thurelnak ah cun India Central acozahpi dinhmun in kan unau thisen zompi pawl thawn zalen zet i luhsuah theinak dan le dun FMR cu balsiat thluh in ramri hruang kulh thluh ding ih hmalaknak nan neihmi cu kan hrangah thinphan dai lo rori a si. Kan ngahmi le kan co dingmi in balsak thluh thawn a bang awk ruangah a net tiang hi tumtahnak nan neihmi pawl cu kan dokalh ding a si. Tualsung mipi pawl khal tufang ih a cang reromi buainak le doawknak zoh ciamin le kan ram mipi pawl ih hmailam thlirsak ciamin ram le miphun hrangah a ṭha thei bik ruahsannak neiin kannih ZORO pawl ih hmalaknak khal in lungkimpi dingah kan lo forhfial duh. Free Movement Regime, FMR bal thluh in border fencing, ramri hruang kulh ding ti thusuahnak a rak um pekte ihsin zo, Chin phunhnam pawl ih kan dokalh vekin kannih ZORO khal in kan dokalh ve a si. Cuih tlunah ramkhel party hmun tinkim ih komkhawmmi pawl kom lawng si loin Mizoram kulh hluttaw thurelnak khalah dokalh in lungkim lonak kan rak langter zo. Lungrual zet ih kan dokalhmi cu tuineh hnu lamah ramri hruang kulh thluh ding ih thuhla a suahsalmi parah kan thin a nuam lo zet. Mizoram kulh ah beunak hawlin raltlantu pawl an luhnak, dan loin a thup thli hnaṭuantu le ramri pehtlaiawknak ihsin thil ṭha lo rit theih si pawl an tawlh lut tam tuk ruangah India le Myanmar ram hnih karlak zalen zet ih luhsuah theinak FMR cu phiat thluh in ramri hruang kulh thluh dingin India acozah pawl ih hmalaknak an neihmi cu lungkimpitu an pung vivo. FMR siatbal thluh in ramri hruang kulh thluh khal sehla Mizoram kulh sungah misual rit theih si tawlh luttu cu an kham thluh thei cuang ding zum a um lo. A ṭha bikmi lamzin pakhat cu a hlan hnakin kilhimnak check gate pawl ṭha tein tuah thluhnak le dunglam ihsin a thup thli ih rit theih si a tawlh luttu pawl hliakhlai hmalaknak nei dingah Mizoram kulh acozah le India Central acozah hnenah kan lo forhfial duh ngaingai a si. Cuti a si ruangah India le Myanmar ramri pehtlaiawknak FMR system cu hmang salin ramri hruang kulh thluh ding ih hmalaknak an neihmi pawl khal siatbalin hruang kulh lo dingah India acozah hnenah dilngennak kan lo nei duh a si, tiin Zo Reunification Organization, ZORO lam cun an thurelmi sungah an ngankhum. India Central acozah pawl cun a liamcia April ni 15 sun ah khan Mizoram kulh ih hmun tinkim komkhawmmi pawl kom a simi Mizo mino pawl kom, CYMA, MZP, Zo Reunification Organization, ZORO, Mizo Hmeichhe Insuihkhawm Pawl, MHIP le MSU ih ṭuanvo neitu pawl cu New Delhi khuapi ah an kau ih thurel tlangnak an neihpi. Cuih an thurelmi ahcun India le Myanmar ramri pehtlaiawknak hruang kulh thluh an tummi lungkimpi dingah le dokalh zawng ih hmalaknak nei lo dingah in sim, tiah thurelnak sung ih tel ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Ralhrang in kahcolh an phuan ih a ni khatnak ah mi panga an bawm that. Sagaing ramṭhen Depayin peng sung ih um Lethluk khua cu ralhrang kawngsil pawl in April ni 23 zinglam ah ralkahnak vanzam thawn bawm an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung panga an thih tlunah minung pasarih in nasa tukin hriamhma an ngah, tiah Depayin peng sung ih ukhruaitu pawl kom lam cun an sim. Cun April ni 23 zinglam nazi 10 le minit 40 ah Depayin peng Lethluk khua cu ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bawm an thlak. Ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bawm an thlakmi ah Lethluk khua sung ih um Daw Lung, kum 13 mi Mah Je U, kum 45 mi San Zaw, kum 26 mi Awng Caw Caw le kum 80 mi Daw Sawng pawl cu an umnak hmun rori ah an thi cih. Cuih tlunah tualsung mipi minung pasarih pawl in nasa tukin hriamhma an ngah. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl hin linghnin a suah hnu ah nitin deuh rori in dan buarternak thawn raldonak vanzam thawn bawm an thlakmi pawl cu hmuh dingin a um. A hleice in ralhrang kawngsil pawl cun biaknak lam ih hmanmi inn, fimzirnak tlawng, tualsung miburpipi umnak le tualsung mipi umnak inn pawl cu ti hrim rori in raldonak vanzam thawn bawm an thlak. Curuangah ralhrang kawngsil pawl hin mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu ti hrim rori in raldonak vanzam thawn bawm an thlak timi cu a fiang zet. Tu vekin ralhrang kawngsil pawl in dan buarternak thawn hmalaknak an tuahmi pawl hi leitlun ramtin pawl in hremnak in peksak dingah zaangfah dilngennak kan lo nei duh a si, tiah Dipeyin peng sungih sempi ukhruaitu pawl kom lam cun an sim. A liamcia March thla khat sung lawngah ralhrang kawngsil pawl in Myanmar ram pum huap in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 200 tlun an thi, tiah zinzoinak tuahtu lam cun an sim. KNU hnen ih meithal kuat dingmi an kai ngah. Thailand ram Chiang Mai khuapi Canal Road lamzin ih fehmi mawtaw dum pakhat cu Thailand ram sungih ṭuanvo neitu palik pawl in hliakhlainak an tuah tikah Myanmar ram sungih dothlennak sualtu pawl kom pakhat a simi KNU hnen ih an kuat dingmi meithal le cerek pawl an kaihsak ngah thu Thailand thuthang cun an phuang. Thailand thuthang ih an phuan dan vek a si le a liamcia April ni 22 sun hnu ah hi meithal phur mawtaw an kaihmi a si ih cuih mawtaw sungah cun Thailand rammi le sa mipa minung pahnih kum 28 mi Phingphat lam ih ummi le kum 27 mi Khiti pot ih ummi hnen ihsin 5.56 mm cerek hmanmi M16 rifle zun 10, cerek bawm 10, M79 lawngchia 14 thawn an kaih ngahmi a si. Thailand palik pawl ih an kaih ngahmi Thailand rammi minung pahnih cu ṭuanvo neitu palik pawl ih an hliakhlai tikah Chiang Mai District, Chiang Pot Satu dawr ihsin Mae Hong Son District ih KNU ralthuam kai pawl hnenah ralthuam pawl an phurhtermi an si. Hi meithal phurh man ah hin minung pakhat ah baht 8,000 ihsin 9,000 tiang an pe ih tuiṭum hi a vei thumnak meithal an phurhmi a si, tiah an sim. Kaihkhih tongtu minung pahnih pawl cu tufang ah an khum lai ih a ṭul dan ih zarim palik pawl in hmalaknak an neihpi tum, tiah Thailand thuthang cun an phuang. Donald Trump le Elon Musk karlak ah thubuai a suak. Tesla mawtaw tuahnak company ih tangka lutmi pawl cu tuih 2025 kum thla thum sungah 71% tiang rori a tlak niam thluhmi hi President Donald Trump a cozah thawn pehpar awknak a um ruangah a si. Curuangah tuih hlan hnakin Donald Trump cu ka pehpar nawn lo ding, tiah Elon Musk in a sim, tiin The New York Times cun April ni 23 ah an phuang. The New York Times ih an phuan dan vek a si le company tangka tlaksiatnak ramkhel thu thawn a pehpar awmi sanletnak le zuamawknak a sosan tuk ruangah a liamcia 2023 kum thla thum sungih tangka lutmi 1.4 billion cu tuih 2025 kum thla thum sungah 409 million tiang a tlaniam thluh. Tesla company ah hin model thar pakhat hman a um lo. BYD vekin China electric motor tuahtu pawl hnen ihsin a sosang zetmi zuamawknak thih ngam thlakin Elon Musk in President a dinpi ruangah tuvekin tlaksiatnak a tonmi a si ih Donald Trump huatu an tam tuk ruangah le Elon Musk in President a dinpi ruangah tuvekin Elon Musk a tlaksiatnak a si. Curuangah Elon Musk hin a hlan vekin President Donald Trump a pehtlaih tum nawn lo ih an karlak khalah thubuai a sosang sinsin thei, tiah The New York Times cun an tarlang. Ramkhel thu lam ih Elon Musk a hrolawk tuk ruangah liberal le a lailak ih um uadi pawl thinlung a siat thluh ih nasa zetin duhphorhnak a suah tlunah Tesla mawtaw leitu khal an um nawn lo phah thluh, tiah zinzoinak tuahtu lam cun an sim. Cuvekin Elon Musk ih sumpai le lonnak a tlaksiat tuk ruangah Elon Musk ih SpaceX, X le AI company, xAI hmangtu pawl khal an thinphang thluh zo. Elon Musk hin President Donald Trump a cozah hnaṭuanmi sungah zarhkhat ah veikhat a si lo len zarhkhat ah veihnih lawng tel a tum thlang. Tesla lamah thinlung a phum tum thlang. Tesla hi China motor company pawl tlunah electric motor pawl a suahtu General Motors, Volkswagen le Hyundai vekin motor tuahsuaknak pawl zoh tikah nikhat hnu nikhat a tlaniam vivo. Elon Musk hin a Tesla company cu tui kum 10 sungah Toyota hnakin a let hnih rori in a suah tum ih kum khat ah motor ting 20 zuar thei dingin tumtahnak a nei. A liamcia 2023 kum ahcun 1.8 million tiang a ṭhangso nain tuih 2025 kum a hmaisabik zarh thum sungah cun zatek sungah 13% tiang a tlasia zo. President Donald Trump a cozah ruangah tuvekin Elon Musk a tlaksiatnak a si ih a hlan vekin an pehtlaih awknak a ṭha nawn lo ding ih an karlak khalah buainak picang a suak thei, tiah zinzoinak tuahtu pawl ih an sim thu EPA thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.